Ya, kita beri aplaus yang meriah. Selanjutnya, acara Tuak Suru. Yo, Ema Bupati, ata jer gula mane, wan ata koe, etan ata tu'a, Manggarai Barat. Ole, loho ho'o hami, seluruh warga Desa Lumut, neho joreng tuka koe, neho tendeng tuka mehe. Ai sai ite Ema Bupati, manga ranga dite ema ga, pelantik kepala desa terpilih tanggal 29 September, wulang ata poli. Ite kehadiran dite, kapu ite pa ulihan, pola ite guna. Naka ite neho wua nangka, kapu ite neho wua pau. Come be tembe lakami, come pa uka. Reweng kami. Ai ho'o ite sai, suru yang hal kami. Ende agu ema, likang rabo Desa Lumut ho'o. Rantang suru lambu dite. Rantang rau lambu. Lega ho'o kami. Adat naka di'a dite, suru dite. Yo, se hitu, takabulungan. Yo. Minggu lo makat ngasang jong bantang. Kudut la'at ngasang atas. Kayak jong ngasang beo, kamping sangged keluarga. Wan koe etan tu'a ce Desa Lumut. Koi kali ngasang jong soromo rapan tanggal. Kulit sumanta. Te pa'a mai ngasang jong suru. Bidang te ngasang jong bongko, bai mbatir jamir dong suru. Ame. Nggitu kole ngasang de. Bangka du teti sanggu, one salang, te malam mau kado kota, agi mau baca. Nggitu kole pasti yang mulai sangged ngasang keluarga, wan koe etan tu'a ce Lumut. Kole siap ngasang bai batir jamer dong semua. Tae daku nggitu kole ngasang sangged rombongan. Kami mencari inul, kelelo tak ngelontak. Tentu tubur harus saudara. Mai kali ite ga sama-sama ngaji kamping Mori agu Ngaran. Asal sangged ite. Eme dua tu gula ta, neka si manga sama penyiksa. Be mane neka dukungan. Ata terima kasih dan minasapa. Mending bangkau ne mayatun, nggitu kole sangged rombongan. Tabe. Baik, untuk selanjutnya kita acara ronda sampai di Mbaru Gendang. Wih, main angkat tombol. Ngucai ma bupati yo. Melantik anak tarsi yo. Kono. Kono. Iya. Kaiga maai lantik do anak tasik. Hilang sekolah. Ya, tahu deh, Riki. Kita mau dore, Riki. Susah nafas. Kita tadi. Gagal, teman. Selamat pagi, selamat berjumpa, dan kami ucapkan selamat datang di Desa Lumut, Bapak Bupati Manggarai Barat. Untuk itu, Bapak, ayo, mari kita tepuk tangan yang meriah atas kedatangan Bapak Bupati Manggarai Barat bersama Bersama rombongan yang tercinta yang hadir pada pagi hari ini. Untuk yang perlu kami sampaikan, Bapak ini yang memasuki rumah kita. Selamat pagi, Bapak Bupati Manggarai Barat yang terhormat, rombongan yang kami kasihi, seluruh hadirin yang hadir pada hari ini yang kami bangga muliakan. Lawang Manggarai Barat. Selanjutnya acara tuak reis. Terima kasih kepada Bupati atas selalu melalui untuk orang yang barat. Mudah-mudahan sama-sama berdoa sudah kembali sama-sama kita. Dan sekarang orang pasti yang tahu apa. Mari itu lewati kepala desa terpilih oleh Islam. Mari itu kali, kadang jalan, laku dilakukan. Baik ada bantu, sehingga ini bersama. Lakukan, ini saya baca. Dan jangan ada orang. Ayo, bisa, bisa. Bukan Bupati. Yo. Sina pa'ang bo mai ngasang jaong suru. Se'e mbaru, mai ngasang jaong reis agu kapu. Mai le pa'ang ami bo. Sergaga hati ba. Nggitu kole se'e mbaru. Amin. Nggo'o kin ruman dami. Kamping tana wa, awang eta. Nggitu kole sangged ngasang keluarga ata poli benta Mori Ngaran. Porong sangged ise neka manga babang agu langat. Rantang manga retak sepa, pora rasi agu ulang bako. Tegi belangga sorbe anggera oban senggari. Eme manga ngasang jaong watang lamba, ronggo do'ong, porong ise koe te tetas. Dasor sumang tau ami agu Ema ne du musi mai. Yo, nggo'o kin ruman dami. Tabe. Yo. Yo, kali te pe ami agu Ema ne, jamang kemasi menggalere. Maram libat anak. Tuang jam nggo. Tuang Bupati, ata bidang ngasang roeng. Ai bangka du cai bo, mai ngasang jaong suru agu naka. Nggitu kole kapu le gau. Senang keta ngasang nai dami. Mut keta one pusu lelo sangged ngasang gau, wan koe etan tu'a. Baik keta neki weki ranga manga one mai padir agu rentu dite gula ho'o, nggitu kole sangged ngasang ase ka'e ata kebelebe. Mai ga ite sama-sama sor monggong nggelak nata kamping Mori agu Ngaran, kudut masi ga widang sehat. Sehat ite ce'e, wan ata susu, etan ata ngaso. Tentu nggitu kole ngaji agu bengkes dite, porong sehat kole ami. Lama amintang, nggitu kole kilo agu mantar, nggitu kole sangged ngasang ata. Ai di'a agu minak ngasang jaong sehat. Eme mai ngasang jaong bantang, kudut itan di'a daring tai. Nggere sehat, iya, Ema. Ite nggo'on e. Oe, porong masi widang sehat sangged ngasang gau situ bo. Yo. Terima kasih dami. Tabe. Te suan, le dua. Ai gok ngasang jaong lo soromong. Rapang tanggal, kudut sumang tau. Yo, nggo'o ruman dami, nggo'o ami ce'e. Te suan. Iya. Ai lonto lain pasal ucil ami. Ada terima kasih dami, Amang. Iya. Ata pogar ta ka tombon ta. Tabe. Baik, acara selanjutnya kita snack bersama. Perlu kami informasikan, setelah snack ini nanti